Tej clip video peb ua ntawd nws puas muaj txiaj ntsim rau xam khoo, nws puas pab tau lwm tus tib neeg kom lawv muaj txoj kev xav, kom lawv muaj txoj kev paub, txoj kev thim xav kho lawv tus kheej rau tom ntej. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zoo siab txais tos koj los koom kuv Txoov Lis channel thiab. Hnub no kuv yuav los tham txog ib lo lus rau peb sib cog kawm sib cog luj seb puas tsim nyog los tsis tsim nyog. Lo lus hnub no kuv yuav tham muaj lub npe hais tias xav zoo zoo. Vim li cas thiaj tham txog lo lus hais tias xav zoo zoo no rau peb sib cog kawm sib cog luj coj mus xav seb puas tsim nyog los tsis tsim nyog? Xav zoo zoo, kuv yuav tham mus raws fab kev ua YouTube rau peb cov tub cov ntxhais, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv peb ua YouTube na. Vim hais tias pom coob leej ntau tus peb cov tub cov ntxhais, cov tij laug, cov kwv cov muam, cov ua niam ua txiv sawv daws ib leeg yeej muaj ib tshooj YouTube. Tiam sis xav kom peb xav zoo zoo ua ntej peb yuav ua peb tshooj YouTube ntawd. Peb ua YouTube ua cov clip video los tso rau hauv peb tshooj YouTube. Xav kom peb xav zoo zoo ua ntej peb yuav ua cov video tso rau hauv peb tshooj YouTube. Kev ua video tso rau YouTube nws muaj ob yam, xws li yam thib ib yog zoo, yam thib ob yog tsis zoo. Yam zoo ne yog zoo li cas, yam tsis zoo ho yog tsis zoo li cas? Kuv yuav phua lub ntsiab rau peb cov phooj cov ywg coj mus xav, es nyias xav nyias, es nyias kho nyias tus kheej, nyias kho nyias tshooj YouTube, seb nyias ua nyias qhov twg txhaum, nyias ua nyias qhov twg zoo. Yog qhov zoo ces cia li, qhov tsis zoo ces peb kho. Qhov zoo yog zoo li cas? Qhov zoo yog peb ua daim clip video txhawb siab, daim clip video ua ib tug qauv zoo, pab tau lub xam khoo no mus rau qhov zoo, mus rau qhov yog, ces qhov ntawd yog qhov yuav muaj txiaj ntsim rau peb lub neej tom ntej, yuav ua ib tug qauv zoo rau teb chaws kawm rau lub neej tom ntej. Ces qhov no thiaj yog qhov yuav pab tau rau peb tshooj YouTube mus tau tom ntej. Yog peb ua ib qho clip video hais txog txoj kev txom nyem hais tias yog tus neeg txom nyem nws zoo li no, thaum kawg nws kuj dhau peem nws lub neej dhau mus ua ib tug neeg muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav, muaj vaj muaj tse nrog luag nyob, ua ib tug qauv zoo rau teb chaws kawm, ua ib tug qauv txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau cov uas txom nyem, cov uas tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, cov uas ua liaj ua teb, kom lawv thim xav, kom lawv hloov pauv lawv lub tswv yim los mus raws txoj kev vam meej no, no ces qhov no yog qhov zoo rau peb tshooj YouTube nyob rau yav tom ntej. Thiab yog peb ua ib qho qauv zoo, ib tug qauv zoo rau sawv daws kawm, sawv daws coj, sawv daws ntsia yus, tias yus ua yus cov video tso rau yus tshooj YouTube yog ua cov video zoo xwb, hais lus txhawb siab rau lwm leej lwm tus lossis ua kev qhuab qhia mus rau fab zoo rau peb cov tub cov ki, cov nkauj cov muam, ces qhov no yog qhov zoo rau peb rau lub neej tom ntej, zoo rau peb tshooj YouTube. Qhov no yog qhov zoo rau qhov kev ua YouTube. Kev phem ne, kev phem, qhov tsis zoo yog dab tsi? Kev phem kev tsis zoo yog peb cov tub cov ntxhais peb mus ua YouTube, peb ua cov clip video tso rau hauv YouTube. Ua ntej peb yuav ua ib tshooj YouTube mas peb xav kom muaj lwm leej lwm tus raws peb, es lawv tsis raws peb, ces peb xav kom lawv raws peb, ces peb ua cov video tsis zoo tso rau hauv. Piv li hais tias peb ua cov video sib mos tom tej kev, lossis ua cov video sib thuam sib ceg, peb ua cov video no los tso rau peb tshooj YouTube, ces tom ntej yuav muaj kev puas tsuaj rau lub xam khoo no, yuav muaj kev puas tsuaj rov qab los raug rau peb nyob rau hnub tom ntej. Ces xav kom peb xav zoo zoo ua ntej peb yuav ua cov video no, thiab xav kom cov phooj cov ywg uas lawv ntiav nej ua video rau lawv, lawv ntiav nej mus ua tua lab qhos lossis mus ua tus action rau lawv qhov video ntawd, nej yuav tsum ntsuas seb qhov video ntawd puas mob xum rau nej, puas tsim nyog rau nej. Yog hais tias tsim nyog rau nej lawm nej mam ua, thiaj tsis puas yus niam yus txiv, yus kwv yus tij, yus neej yus tsav lub koob lub npe, lub suab lub npe. Ho yog yus ua mus es yuav puas tej niam tej txiv, yus tej nus tej muam, tej yawm yij, tej dab laug lawv lub suab lub npe ces txhob ua zoo dua. Vim hais tias kev khwv noj khwv haus nws muaj ntau ntau txoj rau peb, tsis yog hais tias sib tw los ua YouTube es yuav tau nyiaj, sib tw los ua YouTube es yuav zoo rau peb. Cov ntse ces lawv muab peb cov ruam coj mus ua tej yam tsis zoo, tso tawm rau hauv lub loj online no pom hais tias peb lub ntsej lub muag no nyiam mus rau fab no, ua mus rau fab tsis zoo no, kom teb chaws luag hais yus tsis zoo, luag muab me me nyiaj rau yus, kom yus mus ua li qhov luag hais. Xav kom peb xav zoo zoo ua ntej peb yuav ua ib daim video rau lwm leej lwm tus, thiab peb yuav ua ib daim video tso rau peb tshooj YouTube. Xav kom cov phooj cov ywg, xav kom ntxaws ntxaws, xav kom zoo zoo mam ua thiaj tsis yuam kev. Yog koj ua zoo, koj thiaj tau zoo. Yog koj ua phem ces koj yuav tau phem. Qhov no yog qhov kev phem. Peb cov tub cov ki, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, peb yuav tsum tau luj ua ntej, txhob ntshaw ntshaw nyiaj thiab. Yog peb ntshaw nyiaj dhau lawm ces qhov ntawd yog qhov ua teeb meem rov qab raug rau peb hnub tom ntej. Piv li hais tias peb mus ua ib daim video sib mos, sib mos, sib chua nplawg ntia, sib mos xuas tej ncej puab, xuas tej qab ncej puab tej no. Thaum peb ua ntawd mas nws zoo ua rau peb, nws lom zem rau peb, tiam sis thaum luag lwm haiv neeg, lwm tus neeg luag ntsia mas tsis zoo rau peb. Thaum peb niam peb txiv saib mas qhov nyiaj ib xees ob xees uas lawv muab ntiav peb ua daim video ntawd ntxuav tsis tau peb lub ntsej muag, kho tsis tau peb lub suab lub npe. Es xav kom peb luj tej no, xav zoo zoo, seb puas tsim nyog los tsis tsim nyog peb mam ua. Vim hais tias qhov no yog qhov kev rhuav yus li kiaj txaj xim, rhuav yus lub meej mom, rhuav yus lub suab lub npe, rhuav yus caj yus ces, rhuav yus niam yus txiv lub ntsej lub muag, rhuav yus tej nkauj tej muam, tej kwv tej tij, tej neej tej nus lub ntsej lub muag. Xav kom peb cov phooj cov ywg, peb xav zoo zoo. Tej clip video peb ua ntawd nws puas muaj txiaj ntsim rau xas khoom, nws puas pab tau lwm tus tib neeg kom lawv muaj txoj kev xav, kom lawv muaj txoj kev paub, txoj kev thim xav kho lawv tus kheej rau tom ntej. Yog hais tias zoo, yog tias pab tau lawv ces ua, kuj ua. Yog hais tias pab tsis tau lawv ces xav kom peb txhob rau tes, rau qhov tej yam zoo li no nws pab tsis tau peb lub neej tom ntej. Vim hais tias coob leej ntau tus ua tej yam tsis zoo rau YouTube ntau dhau lawm. Vim YouTube no luag tsim los rau peb xa xov xa moo xwb thiab ua yam zoo xwb, luag tsis tau tsim los rau peb ua yam phem. Tsuas yog peb cov Hmoob ib co tsis tau muaj kev kawm paub, ib co hnov xwb twb tsis tau kawm, cia li mus ua dog ua dig, mus ua tej daim video tsis zoo, mus tsim tej qho tsis zoo tso rau YouTube, es luag teb chaws luag saib luag pom peb yog ib co tsis zoo. Yog li no thiaj xav kom peb cov tub cov ntxhais xav zoo zoo ua ntej peb yuav ua YouTube. Peb ua YouTube no, YouTube yeej muaj txoj cai rau peb los sav puas yog? Los yog hais tias peb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv twb tsis paub txog YouTube txoj cai li, es lam tau lam ua xwb, es tsuas kom tau kev lag kev luam nyob rau hauv YouTube xwb, es ua mus ib ntus yus tshooj YouTube tuag lawm ces qaug zog rov qab ua tshooj tshiab dua no xwb. Xav kom peb cov phooj ywg xav zoo zoo peb mam ua. YouTube txoj cai nws yeej muaj hais tias tsis pub sib ntaus sib tua nqaij ntuag ntshav nrog. Yog cov yuav ua nqaij ntuag ntshav nrog sib ntaus sib tua ntawd, cov video ntawd yuav tsum muaj lij qhab xis, yuav tsum muaj txiaj ntsig rau lub xas khoom no. Los sis nws yog cov video lawv hu hais tias tsis yog video lawm, lawv hu tias movie no lawm, mas thiaj sib ntaus sib tua nqaij ntuag ntshav nrog. Mas cov movie no yuav tsum muaj lij qhab xis los hais tias yuav tsum tau them se rau nom rau tswv mas thiaj tso tau rau saum YouTube. Ho cov kev sib mos sib xuas ncej puab los sis mus tom tej kev sib chua nplawg ntia, sib daj sib deev ntawd, tej yam xuaj xuaj li no, xav kom peb xav tso, YouTube lawv yeej tsis pub rau peb ua. Lawv yeej sau zws tseg rau hauv lawv txoj cai ua ntej thaum koj yuav mus a xav xab mab los sis mus qhib koj tshooj YouTube lawm, koj tsis paub ntawv Meskas ces koj nias thiab nias dhau xwb, koj tsis nyeem txog luag txoj cai, koj tsis ua yam qauv zoo rau teb chaws kawm, ces ntev mus koj tshooj YouTube ntawd yuav muaj teeb meem rov qab rau koj. Ntev mus cov phooj cov ywg uas nyob rau hauv koj cov video hauv uas ua yam tsis zoo ntawd yuav muaj kev puas tsuaj txog rau lawv. Tom ntej no mus yog leej twg ua tej yam video tsis zoo, nom tswv luag yuav tuaj ntes cov neeg ntawd. Vim li cas kuv hais li ntawd? Vim nej twb pom hais tias hauv Facebook yog leej twg lam post tej duab tsis zoo txog lub xas khoo no, tus ntawd tsis ntev xwb ces raug ntes raug kaw lawm. Vim li cas? Vim hais tias koj tsis tau kawm txoj cai, koj tsis paub txoj kev txoj cai, koj tsis paub luag txoj kev ua, es koj lam tau lam ua xwb, ces koj ua puas sawv daws, puas ib leeg ces yuav puas 10 leej, puas 10 leej ces yuav puas pua leej txhiab txhiab leej. Qhov no yog qhov xav kom peb cov phooj cov ywg ua YouTube xav zoo zoo peb mam ua, thiab xav kom peb cov phooj ywg tsis txhob mus tawm tej clip video lossis tsis txhob ua cov video sib cav sib ceg, mus muab tus no tus ub tus no coj los thuam, muab tus ub tus no coj los hais tsis zoo, muab luag lub suab lub npe coj mus rhuav rau teb rau chaw, muab luag lub suab lub npe coj mus hais yam phem txog luag rau teb chaws paub, txog luag rau teb chaws hnov, txog ntawm luag qhov, txog ntawm luag tus kheej. Mas xav kom peb xav zoo zoo, yog peb muab peb lub ntsej muag no mus thuam luag, es luag rov qab ua ib daim clip video tuaj thuam peb, es yuav zoo dab tsi? Es peb tej tub tej ntxhais kawm txawj kawm ntse rov qab los sib thuam xwb los? Peb kawm txawj kawm ntse rov qab los sib ceg xwb los? Es peb txawj ua YouTube no es ua los sib thuam sib ceg xwb los? Es peb ua YouTube no ua los sib ntxub sib chim, ua lub pob caus sib chim, sib khi ua plaub ua ntug rau tom ntej xwb los cas? Xav kom peb xav zoo zoo tej no peb mam ua. Yog tsis txawj ua YouTube txhob ua YouTube na phooj ywg, thiaj tsis muaj kev puas tsuaj rau koj, es mus khwv noj li yam. Kev khwv noj nws muaj ntau txoj rau peb sawv daws. Yog hais tias txawj ua mam ua thiaj tsis yuam kev, thiaj tsis raug plaub raug ntug, tsis raug xaiv raug lus na. Vim li cas thiaj hais li ntawd yom? Vim hais tias YouTube no ua yam zoo zoo coj los tso rau hauv xwb, rau teb chaws kawm xwb. Koj yeej tsis xav kom koj ib tug tub tug ki ruam sav puas yog? Koj yeej tsis xav kom koj ib tug tub tug ki no raug luag cem sav puas yog ne? Koj yeej tsis xav kom lwm leej lwm tus raug koj cem sav, koj yeej tsis xav kom lawv hais koj sav puas yog? Yog li no, yus yuav tau kho yus tus kheej ua ntej, es yus tsis txhob mus thuam luag, yus tsis txhob mus muab luag txwv los ua tej yam video tsis zoo rau yus tshooj YouTube tso tawm rau ntiaj teb pom. tso tawm rau ntiaj teb paub. Yog tsis txawj ua ces kuj mus ua nkauj los ne, es txhob mus ua tej movie, tej video sib daj sib deev, tej video sib thuam sib ceg, tej video tsis zoo no rau sawv daws pom, rau lub luaj online no pom. Yog leej twg tsis tseg txoj kev no, uas kev phem kev qias no, tus ntawd nws yuav tau ev nws txoj kev phem kev qias no nyob rau hnub tom ntej. Nws yuav raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus, raug cuab raug khi, nyias lees nyias, nyias ua nyias, nyias daws nyias na. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Vim yog hlub tshua sawv daws, txhawj sawv daws, vim tias ib co tsis tau kawm, yog tsis hais rau cov uas luag tau kawm lawm, tiam sis hais rau tus tsis tau kawm tsis tau paub es los ua YouTube tshiab tshiab no, xav kom sawv daws xav zoo zoo tso mas ua. Txhob hais tias lam tau lam ua, es yus ua zoo yus lub siab, tiam sis tsis zoo luag lub siab. Yus ua zoo yus, tiam sis puas rau luag na. Yog luag muab yus mus ua li ntawd, es lwm hnub txoj kev phem ntawd raug rau yus, yus puas yuav txais tau qhov kev phem ntawd thiab no na? Yog hais tias nej xav tias ua li no zoo lawm, ua li no teb chaws kawm, kawm qhov phem no thiaj li no ces nej mam ua, tiam sis raug teeb meem ces nej mam daws nej os na. Vim hais tias YouTube no luag tsim los rau peb no xa xov xa moo, ua video kev noj kev haus yam zoo zoo rau lub teb chaws pom, ua txog hais tias peb teb peb chaw lossis peb lub zej lub zos no muaj chaw ntoj ncig zoo li no, kom lwm haiv neeg luag pom txog es luag nkag los hauv yus lub teb lub chaw no, luag nkag los hauv yus lub zej lub zos no, luag los ntoj ncig, los ua ib qhov kev lag luam los ntoj ncig saib yus tej kev zoo, luag coj mus kawm coj mus qhia rau ntiaj teb paub txog kev zoo xwb. YouTube no tsis tau tsim los rau peb ua tej kev phem kev qias. Txhob xav hais tias yuav ua daim video uas sib cav sib ceg es luag yuav nrhiav tsis tau koj no na. Txhob xav hais tias yuav ua daim video uas sib cav sib ceg, daim video uas sib xuas ncej puab los sib daj sib deev ntawd luag yuav nrhiav tsis tau koj thiab yuav tsis puas koj lub suab lub npe. Txhob xav li ntawd. Nco qab ntsoov tias qhov ntawd thiaj yog qhov rhuav koj lub ntsej lub muag loj tshaj plaws, qhov ntawd thiaj yog qhov yuav raug plaub raug ntug rau koj hnub tom ntej. Es xav kom peb tej phooj tej ywg xav zoo zoo mas ua. Yog tias yus xav tsis tau zoo tsis paub, nug cov uas luag paub es kawm ntawm luag, luag qhia yus ua mas ua. Tsis txhob hais tias yus yuav ua li yus lub siab xav, yus yuav ua li yus lub siab nyiam xwb, txhob ua li ntawd, ua li ntawd tsis yog na phooj ywg. Xav kom peb cov phooj ywg xav zoo zoo txog cov lus kuv tham los no, es tsis yog hais tias cov lus kuv tham no yuav tham los cem nej, yuav tham los qhuab qhia nej, tsis yog. Tham no tsuas yog tham rau peb coj mus luj mus xav, coj mus xav zoo zoo seb puas tsim nyog los tsis tsim nyog. Thiab yav tag los yus ua dab tsi yuam kev, yus xav kom yus yog ib tug neeg muaj nqis, yus yuav tsum txuag yus tus kheej. Yus yuav tsum xaab yus tus kheej mus rau qhov muaj nqis, teb chaws thiaj saib yus muaj nqis. Yus xav kom yus yog ib tug neeg muaj hwj chim muaj meej mom, yus yuav tsum tau txuag yus lub meej mom yus thiaj li yuav dhau mus ua ib tug neeg muaj meej mom. Yog yus twb tsis hav xam yus lub meej mom, yus twb tsis txuag yus lub ntsej lub muag, es yus ua tej yam tsis zoo ces tsis muaj hnub yus dhau mus ua tau ib tug neeg zoo li. Nco qab ntsoov, peb lub hlwb no txhob xav mus rau qhov phem ntau ntau, peb yuav tsum xav mus rau qhov zoo ntau tshaj qhov kev phem mas, es peb thiaj dhau mus ua tau ib tug neeg zoo. Kawm tej nom tej tswv luag tej tswv yim me, kawm tej kwv tej tij tej coj noj coj ua luag lub tswv yim mas, luag xav mus rau qhov zoo, luag thiaj li yog ib tug neeg zoo, luag thiaj coj tau kwv tau tij, luag thiaj coj tau niam teb tau chaw. Tej nom tej tswv los luag lub hlwb no xav mus rau fab zoo xwb, luag lub hlwb no yeej tsis xav rau qhov kev phem kev qias neeg ib sim neej. Luag tej nom tej tswv luag ua yam zoo zoo rau peb kawm, cas peb tsis kawm, es peb pheej mus ua yam tsis zoo rau sawv daws kawm. Yog yam tsis zoo no ces peb ho kawm, xav kom peb xav zoo zoo. Yam tsis zoo tsis txhob ua, tsis txhob kawm. Luag ua, tus neeg tsis paub tab, tus neeg tsis paub siab paub qis nws ua, koj pom, koj txhob kawm, txhob saib, txhob raws nws. Tom ntej no tsis muaj neeg twg raws nws, nws ua tsis tau, nws yeej mus tsis txog qhov twg. Ua yam zoo zoo kom muaj txiaj ntsig rau lub xas khoo no kawm, ua kom teb chaws nom tswv luag nyiam yus, ua kom yus tej kwv tej tij luag saib yus muaj nuj nqis thiab. Qhov no kuv muab tham ib qho me me li no ua ib qho kev kawm paub coj mus rau peb cov phooj cov ywg cov ua YouTube luj thiab xav, xav kom ntxaws ntxaws seb puas tsim nyog los tsis tsim nyog. Es lo lus tham hais tias xav zoo zoo no kuv muab tham tso tseg li no xwb. Qhov twg kuv Txoov Lis hais tsis yog los thov nej cov phooj cov ywg, nej ho comment rau kuv daim video no hauv qab tuaj qhia kuv thiab, es kuv thiaj paub hloov kho kuv tus cwj pwm tom ntej thiab ua cov video tom ntej thiaj muaj txiaj ntsig rau peb sawv daws tej tub tej ki tom ntej luag thiaj tau saib tau kawm mus li yav tom ntej. Es thaum kawg no foom ib lo lus zoo rau nej kom mloog kuv cov lus no tag tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua yam twg kom tau yam ntawd es tau li nej lub siab xav. Nco qab ntsoov pab nias like, share, subscribe rau kuv channel thiab nej thiaj pom cov video kuv ua tawm tom ntej no. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.